La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. Ser awá es vivir en armonía con el bosque. Nuestra lengua, nuestra cultura y nuestra biodiversidad son un mismo corazón. Defendamos lo nuestro, porque proteger el bosque es proteger la vida awá. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti urusa kamtamɨzna pitpara kwirakin suashpa pɨpulu awakin. Awane watsal tuami izpul ɨnkaltaskasa, au pit, au muntas amtukas, kara au suashpa maza kail chuinkai. Kwiraki ishiñamu mɨjaizpa, ɨnkal kwirakitne au puram kwirakiamtumakpas. Ane maza kainami pitpara kwirakin, yen waintu FCAEkasa, kara kaiwaintu Fondo de Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.